Ze Romzanor ruza gín aññí onor uore Allah subhanahu wa taala foroz gorí diyé. Allah formar, "Kutiba alaikumus siyam." Iman ainno de manob zati ókkol, tuáñrattú Romzanor ruza rakón nan ki? Hon na? Foroz. Foroz mani ki? Oboicco ki gorá foribo? Dóra foribo. Raká foribo. Romzanor ruza 30 ki 30 aññí onottún dóron nan foroz zettór maze gorí de felaiyé. Tóile sinta gorí só, aññí onor Romzanor ruza otitor maze hodún aní gali felaiyí, no dóri ore zibon céc gorí felaiyí. Aste aste buzón ot aái zagói, no rakíle yó to Allah cómot niyó ki no ni zagói, cómot giyó ki no za. Romzanor ruza no rakí buli ono abar mac yián firit no aiyé. Bosór to céc ói zargói, bosóror matá matá ekbar ekbar Romzanor ruza aiyé de yián Allar niyom onuzayi aññí foóñser goi, giyé de endilla ruza no rakí de, kiyamot foijjonto hayat dile foijjonto zodi aññí one ruza rakíto sai, honodin uggwá ruzar bodola no óibo, thík ki na? Óibo né? Honodin no óibo. Etollá Romzanor ruzar aññí onottún takit, gom gorí aññí onottún ki gorá foribo? Hiyal raká foribo. Etollá Allar nobi hoódde, Romzanor ruza rakón nan ki? Foroz. Romzanor ruza rakón nan dinor belar maze foroz, ratiya tahajjud, ortát ratiya aññí one tarabir nomaz fori ki no fori? Allar nobi dhak der, "Ja'alallahu siyamahu faridatan wa qiyama laylihi tatawwuan." Dinor maze na ruza rakón foroz, ratiya tarabir nofol, tarabi foron nan aññí onolla Allah suafor kendro banai diye, suafor tal banai diye, alhamdulillah. Tarabi nomaz zeto foriban, teto Allah aññí onore suaf bara diyat táibo. Endilla Romzanor tarabi, Romzan baade ar hono macot lot faiyum né? No faiyum. Tóile no faidde óile ze macot lot faiyi, mac yiánor maze aññí onottún gurutto diya no foribo? Oboicco diya foribo. Saudi Arobor tiañr bara zodi ekku uçé de óile, zarar fuain suain Saudi Arob táke, ítarare ma bafe ki hoó, "Ó fut, tiañ ya beci diya no foribo, olfo dile yó tiañ ekku ki de, baijje de, etollá bara ekku bara diya no loi, tiañ hom dile yó hasi zaibo, olfo thaimor bútore de féla, noóile 200 tiañ, 100 tiañ, 300 tiañ bara de." Romzanor maze Allah amolor dam hoto baraiye fán? Hoto baraiye? Ekkánor maze 70, eke hoddúr? 70 bara diye de, subhanallah. Ekkán nofoliya ebadot goille Allah yiánor forozor dam der. Ekkán foroz zodi one adai goron de, "Wa man adda faridatan kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwa." Zodi ekkán foroz adai goijjón de ói, amolnama maze uçí zaibo de onor 70 gán foroz adai goijjó ói, alhamdulillah. Endilla ekkán mac, aññí onottún kengori kodor gora foribo? Ó bái ain, hóre suore, ekebare tiañ foicá, hána fina complete ready gorí, Romzanot hono lorasora nai. Mosjid asé, aññí así. Kuran asé, aññí así. Ebabe gáñttun fakka erada gorí ore mosjidor kunot aññí cómot gán haçibolla ready ówa foribo ki no foribo? Zodi Rojobodde Caban macot zodi aññí one Romzanor prostuti loi ore, Romzanor ruza gín cúndor gorí rakíbolla hoi, Romzan mac cánore somman goríbolla hoi, tiañ foicá zoma gorí ore rakí, Romzanor ruza aibar age age mara giyé, hadis corifor maze Allar nobi gúcona gorédde, one kiyamotor moidanot uçíban de, Romzanor ruza raikkón hoiyóre Allah onore hácor goríbo, alhamdulillah. Kiyá? Romzanor prostuti loi one giyón de etollá. Ehón aññí one Caban mac foijjonto fure zargói. Toóu Romzan mac aiyédde yiánor hono hóbor nai. Zibá ludu kéla, tas kéla, keram kélar, bibinno gem kélar, ítara borabor ine táki. Naki no táke? Ó bái, Romzan macor maze mobail dóri faittám noó. Mobailore ekebare tala mari diyum de. En hoiyóre ruza aibar ek háfta 15 din age lóti yián aste aste hom bebohár gora, obbác goron accíl ki no accíl? Rasta bái añçi zon na. Uzar tháde, uzar tháde. Içór maze zetobar uzar no hái, etobar mobail sat di ítara gat uzar tháde. Fuain hondilla borbad giyé. Allahu Akbar. Etollá janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dhak der. Romzan mac yiánore emon babe kodor goríba de ki Allah hoóidde hoi faron né? Romzan mac yián zodi lot faiyóre zodi aññí onottún Romzan nan giyói kintu guná koma gorí no fari, manúic ibar befare Allar nobi dóngco óibolla Jibirilor zubanottún fuinné de hotá ibá, labbaik hoiyé de no né, amin hoiyé de no né, aññí one dóngco ói zaiyum de no né, 1400 bosór age Allar nobi aññí onore dahái diyé dé, Romzan mac cán lot faile kodor goró, Romzanor ruza rakó, Romzanor tarabir nomaz foró. E hotá hoói giyé dé, aññí onottún Romzan ailé Romzanor hók adai goríballá forostuti luwa foribó, Alhamdulillah. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yar fore abar dhak der, "Wa huwa shahrus sabr." Romzan mac yián óilde soboror mac, dóijjo daron goré dé, sobor goré dé, en mac. Yián maze honikiyólla hoziya goríbar moto noó. Hái fari ba no fari, manúic ókkole marok ba no marok, galali gorok ba no gorok, aññí onottún Romzanor somman rokká tái nizoré dóijjo daron gorí raká foribó ki no foribó? Sobor gorá. Hondilla sobor manúic ókkole goré dé. Ekzon Allar oli hóc goittó giyé, maiyafua uggwá dekér dé, Sofa Morwar sa'i gorér dé obostát beci cúndor háñca muikká, íbaré dekíle mone goríbo dé fottí eke, Allaye duniyar pitibir maze ettú ará cántir manúic ar no banafálla. Íbar solafira, hotábattára, añra uñra, endilla mukór bacá, beggún dekíle íbattú ará cánti ar nái fán lage. Endilla uggwá maiyafua hócor maçar maze dekér. Húzure sai táikki asóijjo óiyoré, cómoi anot maiyafua hoódde, "Húzur, one barbar intí zaileyó onore dekír, intí aileyó onore dekír, ó sáittu zaileyó onore dekír. One añáre ikká barbar sai táikko laiggón dé, haronnan ki?" Húzure hoódde, "Aññí onore ikká sai táikki dé, one ekzon maiyafua, onore ikká sailé guná óibo dé aññí zani. Tobe aññí onore beporda hísabe saidde noó. Onor cehára saiyóre aññí kúci óiyi dé, cúndor saiyóre mon kúci gorídde noó." Asóijjo ói giyói dé, Malike eto cántir maiyafua keéne banait fare? Ekzon cánti ola maiyafua pitibir maze aññí dekílam. E maiyafuattún Allar keén cúkuriya adai gorón dorhar? Allar hañsé yó aññí asóijjo ói giyílam, Allah keén cúndor uggwá maiyafua banait fare. Ditiyo nombor maze onor foti asóijjo óidde, eto cántir zibon one gorí faitté laiggón, one ki Allar cúkuriya adai gorór ki na? Yián saidde. E hotá zettót maze hoiyé, maiyafua hoódde, "One aññí cántit dé yián keéne buzílam?" Hoódde, "No, onor hotábattára loi, onor añra uñra loi, onor cehára loi, onore aññí mone mone kéyal goijjí dé, one beci cántit asón." E hotá zettót maze hoiyé, maiyafua íba hoódde, "Húzur, one zettót maze aññí beci cántit así, ói asóijjo óiyoré añáttún añáre ikká ekkán hetab gorí hotá hoóito laiggón. Tóile aññí onore zanai, aññí ki cántit así náki ocántit así? Añár nan ocánti duniyar pitibir maze ar kiyé nái." Húzure hoódde, "Iín ki hoór? Keén onor nan ocánti ar kiyé nái?" Hoódde, "Fúno na, aññí keén cántit así, yián one fúnile buzít faribán. One mone goijjón dé cántit así, náki aññí ocántit así?" Húzure hoódde, "Keén, iyóde hoón sai." Hoódde, "Añár barir maze giyé dé hoek dinot diya, dui ek dinot diya, añár barir maze uggwá sool kurbani goijjé, barir face. Sool kurbani goijjé dé obostát boro sele dibá asé, íbaye deikké, cóñço sele dibá asé, íba Furkaniyat giyé, madrasat giyé, madrasattún aiccé moto deké dé sool íba zorai felaiyé. Ehón fua cóñço báiye boro báittún fusar goré dé, "Ó bái, sool uggwá aiccíl íba hoçé giyói?" Hoódde, "Sool íba kurbani gorí felaiyé dé none." Cóñço báiye hoódde, "Ó bái, kurbani goró hoódde iín hondilla?" En zettót maze hoiyé, boro báiye hoódde, "Ó bái, tui net, toré aññí dahái." En hoói doo ziyán loi sool zobai goijjé, yían loiyóre boro báiye haré zoba gorí felaiyé? Cóñço báiyoré daháito zadde re, ítara ki fuain buzér niya? Ehón engorí zoba goijjé dé, en hoói uottú zettót maze doo diyé, íba automatically ki ói giyói? Zoba ói giyói. Ehón zobai goijjé dé, íte deikké dé, asóijjo ói giyói, íte hoódde, "E ki añár bái mara giyé dé náki, holla hara giyé dé náki?" En hoói íte doogán ejje eri maijjé duran. Íba mori giyói, bóut giyói giyói. Amar tuwa hozon ar aiyé, duizon. Ek báiye arek báiye zodi mardar gorí félai, bái zibáre mari félai íba tó mori giyói, arek bái íba táibo ná? Íba keén goríbo? Dái giyói. Ehón íte dái giyói dé yían, bafe hontú hóbor faiyé, bafe duñri duñri zai fua íbare tuar, tuaite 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 manúic ókkole hoódde faár íbat uitté, arek zone hoódde íbat uitté, arek zone hoódde yót laimmé. En en goitte goitte ek faárottún arek faárot, e faárottún ó faárot uitte uitte manúic ókkole dahár de mikká giyé de fallai. En hoiyóre zettó maze mikká zar, faárottún foriyóre bafe ekebare hoçé lúwai giyói. Baf faárottú fori ekebare mara giyé. Fua ibá ekebare hoçé hári giyói. Areggúa e hotá maye zettó maze fuinné sular duarot, maye bát rana goré otóba torhári rane de obostát, mar hanor maze zettó aiccé, fua boro uwáye sóro uwáre zoba gorí diye, e hotá zettó maze fuinné. Mar kulor maze eggúa dudor bacca accíl, bosór der bosór óiye de dóro na onumanik. Fua ibáre ejje eri duñran maijje saáte fua ibáre zorai diye de ói. Temon obostár maze fua gura diba asé ibá, agunore cúndor laiggé de uári bútore goli fua ibá fori giyói. Hondilla hondilla óiye, hísab dónsa, fua boro uwá hoçé giyói? Sóro uwá hoçé giyói? Yá sóro uwá hoçé giyói? Zamaika? Tóile maiyafua ibáttún keén acá goríbo hoónsa? Yáttu aró ocántit, perecanit ar honó manúic táibo fán lager né? Táibo. Húzure hoódde, onor só foribar biyaggúlon tó giyói. Tobe ki Allah, one hójor moidanot eto cúndor goríyore hój goittó aiccón de dekíle manúic ókkole onubab goríbo de, fitibit otítor maze giyói de zomanat one honódin thencanot no foron, ehón one honódin sintat foijjon fán no lage de, endilla solafira keéne one goittó laiggón? E hotá zettó maze hoiyé, Húzure hoódde, Kuranor maze Allah dhak der de none, "واصبروا إن الله مع الصابرين". Allah hoódde, duniyar manob, Tuáñra ekka dóijjo daron goró, tuáñra ekka sobor goró. Sobor zodi gorí faijjó de óile mone goríba de sobor goróya manúic íne añáre faiyé. Ortát añí malik sobor goijjí de ítarar sáñte así, alhamdulillah. Sobor gorí de ítarar fore Allah táke. Zibá Allahre faiyé, ibáttún jonnot laibo no baiya na? No baibo. Jonnot ar laitó no. Hare faiyé de? Jonnotor malikore faile jonnot kiyólla lagedde? Harun Rashid bacca bou eggúa ebbe dundumma hala accíl. Dundumma hala hoóde ibá sinón né? Ei, íbar bóle beci ador doiya goittó. Uzir Naziror loi hoóde, "Ó sar, one folo goi goi de falla." Bacca saba hoóde, "Ki óiye?" Hoóde, "E cúndor bibi aró duwá tinna asé. Inor boroto loiyóre, ibar loiyóre hotá hon de ín loi bout bec kom." Hoóde, "Keén óiye de?" Hoóde, "Ibar one ze ador doiya, muhabbot, bálobacón, ítarattú honó hóbor nái. Jehetu ín suk dile suk lagi táke, ibare notún maincé dekíle foijjonto át tuliyóre maitto saibo. Endilla dundumma eggúa hala maiya, onore goroni mone goríbo, iba sakorani mone goríbo, bua mone goríbo. Eggúa sakorani mone goró de endilla maiyafuare one eto bálobacón de." Bacca saba hoóde, "Tuáñrare añí juab yián keéngorí ditam beçá na?" En hoi, tar foddin Uzir Naziror biyaggúlon deikkí, sonsodor maze boiccé. Bibiyain biyaggúnore zare ze obostá tana fore fordar onuzayi ainní. Ani Bacca sabe dhak der, hoóde, "Tuáñrare añí 15 óite adá gonthá foijjonto cómot di, 15 minit óite adá gonthá foijjonto cómot di, dóro na onumanik adá gonthá cómot. Adá gonthár bútore añáttun hon bilor maze hodún sompot asé de ín tuáñrattú zana asé, hon zagar maze hobán bilding asé de ín tuáñrattún zana asé, hon zagar maze cónno asé de, hon zagar maze thiañ asé de ín beggún tuáñra zano." Bibi tinuware dhak der, sairjon táile tóu, sairozonore dhak der. Tuáñra sairozon bibi ainné adá gonthár bútore zattún ziyán ziyán mone hoór yían yían dóri dóri dhak dite aái zogói. Ze zin zin dhak diba mone goríba de ín adá gontha fore ibar namor maze lekí de felaiyó. En hoilé maiyafuain beggún toratori zai gúm zai táibo, Allah. Keén goríbo hoónsa? Ehón hotá mukóttu eri no otore. Ekzone zaiyóre cónor motka diba asé, ibar dóri félai de. Ene assári diya di nái. Tará tinín zon zabar somot hotuwa lati mari, ó mari faribó de. Bes sári ditam no ói. Cónor motka dóri raái diye ekebare. Ar ekzone thiañr motka diba asé, thiañr almila diba asé, bes ibá de zo dibar. Tui oinno ki loi za. En hoi arek zone aiyóre thiañr almira diba siba sibi dujji. Ekzone sonor motka sibi dujji. Arek zone bilot zaiyóre aste gorí gas gari diyóre tiyai dekké hoóde bilor zomin beggún amar. Ehón haloni gua asé dua. Be bole nolore. Hoóde ki itara biyaggún loi félai de né? Tui ki laiyot fañse boi dekko ekka hona. E hotá hoile iba bole sokor faní zari zari hande. Iba bole hono mikká no zai. Itara kene sonor motka dóre, kene thiañr almila dóre, kene zaga dóre, kene komota dóre, kene bibinno zagar maze za sompot asé zai zai dóri fele, iba nolore. En en goitte goitte 20 25 minit cec ói giyói, ar 3 4 minit, 5 minit asé diya. Temon obostár maze baccáye abar domok der, ki tuñí kiyá yót boi táikko? Tuñí yó kessú dóriyo na, tuñí ekka sombottir malik ói no faribá né? Háilla binna añí mori gilói, tuñí zodi endilla cúinno ói táko, ziro ói táko, tuáñr honó muillo táibo né? E hotá zettót maze hoiyé, aste gorí bóle haluni uiththé, uçí baccá sábor matá sái dóri boi táikke. Ki dóijje de hoónse? Baccá hoódde, "Tottú añár matá sibi diya no, toratori za. Tottú ke matá sibi, fottín sibi dódde no na, aijja sibi diya no. Za, za, toratori za. Ar 3 minit cómoi asé de." Ebbe engori añsa mari dóri táikki. Uwá to engori ata dóijje de. Engori añsa mari dóri, matá loitto no to. Egi baccá hoódde, "Ar 2 minit asé de." Iba hoódde, "Inki iftari thaim óiye de na, 2 minit hoi táikkum de." Matá dóijje de iba sári ditam no. Adá gonta zettót cec ói giyói, tará beggún aái giyói, "Ó sár, bilor zomin sóbgula añár." Ar ekzon asé, hoódde, "Ó sár, sonor motka ita añár." Uba hoódde, "Almila añár." Iba hoódde, "Zedunor malik, tuáñra zin dóijjo, in beggúnor malik hoón?" Hoódde, "Baccá to añár." Subhanallah hoón na? E hotállai, baccá sábore dóronor duara tiyar motka faibo ki no faibo? Sonor motka faibo ki no faibo? Bilor zomin faibo ki no faibo? Mucódde guru no faile no faibo, dóri kiyá hoó? No faibo. No hoite lagiyó na? Muc guru do? Kiyá in beggún hár? Baccá. Baccá. Etollai Romzanor ruza rakíbollai, Romzanor añáyonor somman goríbollai, añáyonor tin hás gorí za foredde. Romzanore zeto kodor goríyum, Romzanore zeto somman goríyum, añáyonor dam baribo, Allah barái dibo. Yián thík asé, kintu añáyonor tin sorboda héyal raká foribó de. Nizor zibonor gunágin maf gorái Allar dorbarot hana arombó gorí diya foribó. Malikore zodi añáyone lot faiyé de óile, bad baki duniyar pitibir zedún zinis asé, beggún Allah añáyonollai firi gorí dibo. Alhamdulillah. Yó, dóijjo, dóijjo de maiyafua ibá hoódde, zamai zali zagói na, fua zali zagói na, cóñço fua zoli zali zagói, ar guáñti zali zagói. Iín beggún diyé de ibá hoón? Allah. Diyé de ibá hoón? Allah. Kadere kudrat tu dari bar kamal. Kadere kudrat tu dari bar kamal. Anta Rabbi, anta hasbi zul jalal. La ilaha illallah. Zure zure la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Aró boro abas diya foribo. La ilaha illallah. Har cheezon mein hai teri karigari tapakti. Har cheezon mein hai teri karigari tapakti. Ye karkhana tune kab raigan banaya. Zure la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tollai dóijjo dóille ítara cáñte hon no táke de? Allah. Romzan mac, yián kiyór mac óibo? Yián soboror mac. Sobor gora foribo. Ruza rakíle manúic ókkolóttun guccá bicí uçé. Hóde ruza rakíle át mari felaiyum de. Homsé na soalla. Nohó? Kintu Allar nobi hoódde, "Falyaqul inni imru'un saim." Mane ki, aiyóre zodi onoré galali gore, otoba onoré maiddór goitto sá, one hoiban de, "Bái, Romzan céc ói zagói bái." Romzan céc ói zagói bái. Keéngori mara fore, keéngori duñra fore, iín aññí zanim. Kintu Romzanor bútore zodi zotto maitto no bái, añár fiṭṭán loi, masé bái. Eén hoite zodi gucá uggúa mare, "Ó bái, lati mariba ná, honó duwa uggúa." Eén hoi zodi fiṭṭán lagai don, lati maribo ná? Háram ói zaibo. Háram ói zaibo, ho. Ruza raikké buli manúic homsé ná solla. Eén hoi zodi one uçón de óile, ene keén bofon lage ná homsé? Allar nobi formar, onottún zodi guccá uçé de hoi, tiyar obostár maze guccá uçíle one boi zaibangói. Boiçar obostá zodi guccá uçé, one neçi zaibangói. Ehón aññí onottún neçat foijjonto guccá uçíle keéngori hon zai? Nomaz wa? Nomaz fori de. Neçat guccá uçíle foijjonto duñri, "Ei, itara dór, itara dór," tui hoidde aññí ira. Neçat uçíle foijjonto ibá uçíyore maitto zade. Tiyat zodi guccá uçé de, toratori tuáñre dór. Noóile honó uggúa dhanta. "Ei, itara dór." Te manúic homsé né de fallai. Aha. Ek sahabi Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, one añáre ekká wosiyot goron." Allar nobi formaidde, "La tagdob, guccá no óiyo." Sahabi ibá mone goijjé de Allar nobi añáre wosiyot goillé añí guccá óiyum buli mone goijjé bollái. Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, guccá no óiyum, one añáre ekká wosiyot goron." Allar nobi hoódde, "La tagdob, guccá no óiyo." Sahabi ibá hoódde, "Ya Rosulallah, guccá no óiyum, óiye de no né?" Allar nobi hoódde, "Guccá no óiba mani yián ire wosiyot." Faraddada miraran. Hoyekbar Allar nobi dhak der. Hoódde, "Tuñí honó hazor maze guccá no óiyo, guccá de yián asé yián cóitanor fokkóttu aiyé. Cóitan hoódde ibá jahannamor agunottún sristi gora giyé. One guccá óiyore zodi honó ekkán haz goron de, onottún céc maze za foribó de hoçé jahannamot. Awwalul gozobi jununun wa akhiruhu nadamun." Guccá cúruttún fool ói zagói, céce zaiyóre corminda ói zagói. Ói né naki no hoón sai? Guccá uththé de, eén hoi talak tin dá felaiyé. Baade ende moirottú maze aste aste bouwar zaiyóre fucur, fucur, fucur. A, buzí na, uzure no hoiyó. Dehón. Uzure bole no hoito. Uá guccá uththé de talak dá felaiyé. Ehón mogoribottú óiye motor abar ki gorí feler? Foót dóri feler zai. Añí buzí no fari de. Yián buzí no fari, bacóggo fari ba, da fari ba, zura di fari. Sinta gorí soón sai. Endilla talak diyóre hodún manúic sonsar gorer fán lage hoón sai. Hom gorer né bec gorer? A, aijja dui sair fañs zon, 20 zon manúic ókkolor samne hoité cormor. Kiyamotor moidanot manúic hodún óibo, hoón sai, dui sair fañs gonda óibo né? Hodún óibo fán lage? Ó baziyo, somoi añáre zodi Allah tuli de óiye, keén óibo fán lage? Allar nobir zomanat maiyafua uggúa zena goijjé. Ki goijjé hoón sai? Zena gorát ekebare baccá ói giyé feçot. Maiyafua ibá Allar nobir samne aigiyé, "Ya Rosulallah, añí zena goijjí." Allar nobi hollá ekká fira felaiyé. Abar maiyafua ibá ósarottún gúri giyé Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, añí zena goijjí de." Allar nobi abar hollá fira felaiyé. Maiyafua ibá abar samne zai hoódde, "Ya Rosulallah, añí zena goijjí de. Añáre ekká casti don. Añáttun ki casti bug gora foribó, yián ekká zanai don." Allar nobi hoódde, "Maiyafua, tui zena goijjós, thík asé, tottú baccá ho mac óiye?" "Ya Rosulallah, sát mac soler." "Tóile thík asé, za, baccá on foijjonto tui añár samne no as." Giyói maiyafua. Zai no mac, 10 din ba 10 macor matát zai baccá óiye. Ói no toré, baccá ibá kulot loi aigiyé de hár samne? Allar nobir samne. Sinta gorí so. Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, baccá zonmo dibar age onor samne no aiyí, one mana gorí diyón. Ehón to baccá óiye añáttin. Baccá loiyóre onor samne añí foóñsi gái. Ya Rosulallah, añí zena goijjí de, yiánor casti añáttun ki buk gora foribó de ekká zanai don na." Allar nobi hoódde, "Tor baccáre tui dui bosór foijjonto dut háboi." Abar durai de felaiyé. Ehón maiyafua ekthana dui bosór dut fan gorai Allar nobir samne aiccé. Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, añár baccá dui bosór ói giyói, dut sárai felaiyé." Allar nobi hoódde, "Baccá ibá kiccú hái fare de, hétodin foijjonto lalon falon goró goi zo." Abar ki gorí diyé? Maiyafuattú har dor asé de, óibo yián hoón na? Allar dor, añí onottún Allar dor nái de, tollai. Aziya duanor maze sair fañs zon boi boi engori zua kélaito lagí de. Wazor mahafilor awaz fúnonor foreyó añí one aziya biri tani tani kissá kahani hoi hoiyóre somoi nosto goitto lagí de. Zodi ekkán gonta zodi añí one somogán Kuran hadisor mahafilor maze añí haritam, kiyamotor moidanot Allah somoi añáre najator bebosta gorí dibaitto ki no baitto? Kengori somogán hari félaibo, yián sinta gorí so. Rabiya bosoriya ek din ne átor maze agun loiye, ar ek átor maze ek bodona faní loiye, douri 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 zargoi zargoi. Manúc ókkole hoó de, "Ó Rabiya, tuñí ki fool ói giyó goi niki? Ek átor maze agun dahá zar, ar ek átor maze faní dahá zar, ki obosta óiye?" Rabiya bosoriya hoó de, "Tuáñra kiyá no maitto sai, añár matá fool ói giyói, yati añáttun beci hóraf lager." Maincé sari no der, hoó de na, haron ki ek átor maze oin dahá zar, ar ek átor maze faní dahá zar, hoó foribo, kiyá no óiye de? Engori duñitto kiyá laiggó? Somoi yiánot Rabiya bosoriya hoó de, "E duniyai ólal, añí ek átor maze agun loiyi de ki Allah hoi faron né, jonnottun ekká furai de félaibolla. Ar ek átor maze ek bodona faní loiyi de ki Allah hoi faron né, jahannamor agun né ekká faní mariyóre nifai dibolla. Karon manúc ókkol jahannamottún basibolla sinta gore, jonnotot zaibolla acá gore, kintu jonnotottú jahannam banoiya malikor dorgán manúc ókkole ontorot no rake, thík ki na?" Asé na ontoror maze ayottún? "Buzurgi ki nahi hamko zarurot, buzurgi ki nahi hamko zarurot, gulam apna bana hamko Khudaya, bata hamko tere rah kis taraf hai, tere rah par chala hamko Khudaya." Añí onor zibonnán thík óibolla kebol matro Allar dorgán zodi kolbor maze raki faijjí de ói, manúc ibá duniyait guná goríbolla no saibo. Thík ki na? Dor gorí maton na. Saibo na honodin? No saibo. Ekkán jinis, yián óilde hár dor. Maiyafuaibáre barbar anadde, iín kiyór dor anadde bái? Aññí onóttu Allar dor tákile fóijoror nomás nofori faijjum de hotá asé. Táibo na? Allar dor nái de, azi aññí one mosjid. Ze boói táikke háli. Duan ka? Sit asé né? Mani uggwá murubbi uggwá zodi ebbe biri lagiyé dil, murubbi uggwá zodi birir ubbái asé. Na, onora ekká nái falla no? Em hoilé ar no mate. Asé. Asé niki? Aññí to nái buli kéyal goijjí. E hát gán táile félai dibo dil incállah no? Romzanot táile na, Romzanor fore félai dibo de. Ói, félai diyo na incállah? E hát gán mazé mazé zodi honó uggwá murubbi ekkiri fane lagiyé dóile, ba uggwá biri lagiyé dóile, sit fane dibo na? No bái, sit bukin furai giyói. Aró dui sair fañs zon goddonot hádi sai dekí de. Mosjid kiyá? Zibá ibá boro hatarot aái boói no fare? Háli né bora? Háli. Hár dor nái de bái? Allar dor. E ótolla Rabiya bosoriya jonnot tóu furai de felaiyum ni, jahannam mani fai de felaiyum, manúic ókkole jonnot jahannamolla foóli dekít fare, basibolla de zaibolla. Kintu ze malike banaiyé, malik ibár dorgan zodi kolbor maze fit gori faitto, manúic ókkolottún jahannamottún basano foitto, jonnotor acá gorano foitto, Allar dore jahannamottún basa ziyán asé, yián amolor maze ai zaito, alhamdulillah. Amolot ai zaito óibo. Ei maiyafua ibáttun Allar dor asé de, hoibar aiccé, zena gori ebbar aiccé. Bacca ói baade ekbar aiccé, dussare baade ekbar aiccé. Ehón bacca dui bosór, arai bosór, tin bosóror matá zai. Baccare zettót maze lalon falon gorai, e hát gán salak sotur mikki ói giyói. Ruthi ekkán aste gori fuar hátor maze diyóre di, kulot loiyóre Allar nobir samne aiyóre uposthit. Ya Rosulallah, dussare onor fore abar ek bosór lalon falon goijjí. Ehón añár baccáttin ruthi arek zonottún hábai diya fore de, en nái. Nizor git nize loi loi, nizor git nize loi loi ore bebohar gorit fare. Añáre kiyá to zena goijjé de, yián ore kiyá one ki don na, casti don na. Allar nobir somoi yiánot faisala gori de, de maiyafua ibáre ek saide loi zo. Ei ze iyóre, ibáre ki maro, fattór maro, fattór maro. En en fattór mari bare zene ekebare duniyattún furai zagói. Maiyafua ibáre ek kinare loi zai, fattór maitte, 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 maitte. Sahabaye keram ókkol sere ó sere tonte deke fattór marer, fattór marer. Hotát maze maiyafuar matá sai fattór fori, maiyafuattin rokto zaiyóre ek sahabir gat maze foijjé. Sahabi ibá maiyafuar ikká saiyóre hoó de, zena gorógguá maiyafuar rokto hoó de añár gat maze foijjé de niya. En hoiyóre maiyafuare ginna goriyóre rokto in sai saiyóre sahabi ibár mone mone maiyafuar foti ki ainné, ekkán hóraf dárana ainné. Allar nobir somoi yiánot sahabi ibáre dhaki hoó de, ze maiyafuar rokto tuáñr gat foronor dara tuñí ocanti buk goitto laiggó. Maiyafua ibár befare Allah ki hoór hoi faro né? Maiyafua ibá ende duniyattún fattór hái hái zarfán lage de. Allah ibár toubare emon kobul goijjé de, emon kobul goijjé de. Moronor sáte sáte maiyafua ibálla jonnottán firi gori diye, alhamdulillah. Hare boi goijjé de báiyain. Kintu ehón guccá uçile moto telak dile ar hone uzur kolore. No hoi. Uzur, atimi ke hoó de hare hoi faro na? Zibe faribi bera tiya 2000 tiya dasa na, uzur lagi ase, nai. Hono bebosta goi no faijjum ne. Ella hodon bazar go uzur ol nai wa. Itarare hoiyore somada goribe da. Mosjidor imam sab lai foramorco gori sona. No goribo. Kiya? Itara hoibo bazi talak fori giye ar ham no óibo. En hoibo de iyan ollai. Hode de ekta hota to saf gori no dibo de no dibo. Arekta hota uzure zani giloi fotti zonore hoibo bazi eta to atta eba sorom nai. Sorom laibo de bole. Astagfirullah, sinta gori son. Etolla guccá hoó de jinis iyan haram na halal? Haram jinis hái fare na? No fare, kintu hái fare. Iyan óile ki hoi fare na? Guccá. Guccá há fore naki félai diya fore de? Félai diya buli guccá mara foribo. Naki no? Guccá uiththé guccá mari do. Iba óile guccá félai diya. Iyan haram na halal? Guccá uiththé hái félaiyo. Iyan óile bala haj goijjon diya. Haiyo na félai diyon de? Etolla haram jinis hái fare ki no fare? Uzur, ibe to haram jinis hái bolla hor. En hoiyore biri tani bolla son, no, wazot to zaiyore. Illa no hoi. Iyan maze zaiyore action loiyum, deri fariyum na, inshallah. Guccá hái felaiyum. Allah fottí gore dóijjo dóribolla, sobor goribolla Allah toufik dan gorouk, amin. Amin. Yar fore Allah nobi abar dak der, wa shahrul mawasat. Wa shahrul mawasat mani, mac iyan en mac de, ze mac maze ek zone arek zonor hobor loibo de. Samne aiyé de mac iyan, báiyottún bóinor hóbor luwa foribo ki no foribo? Fuainnottún ma bafor hóbor luwa no foille no foribo de ken hó? Noila no foribo. Luwa no foribo? Fuainnottún ma bafor hóbor luwa foribo na? Cúdu Romzanot naki oinno thaimot? Oinno thaimot luwa foribo de óile Romzanot dabol luwa no foribo? Iyá ite cúndor gori, zujjat gori ore, ratiya kural mas, ilis mas ani háne, murubbi duwa, ma baf duizon tákok ba ekzon tákok, sógor faní zari, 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 zari. Ende kelak goi faile failo, dui tin kilo faile failo, noile sini de hái félai. Asé né itihas? Allahu Akbar. Añí bar bar hoi, Cóbo Kodoror ei ze Lailatul Borat ekkán rait giyé de, Nisfo Cabana, Nisfo Caban ekkán giyé dé hoi faron na onora? Éi din ratiya, yar maze añí ekká hoçé maáfilot asílam. Éi din ratiyar itihas, Koksbazar ekkán kolej gét asé, reingkot félai motor. Ki ki dekíle dekí, tará no dekíle nái eri. Yar maze sinjilo aiyóre, uggwá 80 90 bosóijja burá maiyafuaré félai di foinné táki di. Nauzubillah, agami cúkkuré hoiyón na, tar mani hailla binnari. Tuñí no hoódde. Tuñí no hoódde. Beggúne no hoó. Nauzubillah mani ki, Allah, añára beggúnore kobul gorílek hoiyé dé né? Nauzubillah naki? Ó Allah, añáráre kiyóntu basó, hoiyé dé, yián hóraf hoiyé naki? Nauzubillah hoón sai. Háre félai giyé dé? Hondin ratiya? Cóbe Borat, Nisfo Cabanor ratiya. Ó baázi ol. Ehón manúic ol tó nomás fori fori raitor 12ta, 1ta, 3ta ói giyé. Aiyér dé obosta, dekér dé ére. Kuáñr dé cóbdo aiyér. Ére ki obosta? Ruçot saileyó tuwai no fai, ekká saileyó tuwai no fai, be hoçé félai diyé dé. Ekkebare ruçor hañsar lamat. Iín añí onoráre ekkebare dháhar itihas hoiddé noó, hoçér itihas hoiddé. Iín otor hoiddé. Tos maitté maitté, tuwaité tuwaité saádde burá uggwá maiyafua, fekana cóma file noóile 15 kesi óibo dé baázi ol. Afsus lage dé hotá. Félai di giyé, besire kaná arómbo gorí diyé, manúic ókkole dóijjo dóri sinjil isaf gorí, Koksbazar Sodor Háspatalo sair tala maze bottí gorí félai. Engori hóbor saádde fuaindor honó hóbor no fai, fuaindor honó hóbor no fai. Dui din fore duniya yíanottún bidai loi giyói, tó fuaindottún jonaza foribálla mouka no óiye. Asé né, óiye, sinta gorí só. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. خدمت مادر پدر کن بختیار، تا که باشی در دو عالم اختیار. Zóigga zon na keno, ma bafore somman goró báiyain. Wallah gorí uddé na, anda óli sofol mone goríban. Subhanallah, hoón na. لا إله إلا الله. حکم مولا سے میری باپ ہو گئی ہم سے جدا۔ حکم مولا سے میری باپ ہو گئی ہم سے جدا۔ نیکیوں سے تو بدل دے لغزش باب در خدا۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ Etolla Romzan mac aile ma ekzon tákok otoba ma baf dini zon tákok, yó zaiyum, Romzanor dui din age zai foóñsim. Ma bafore hoiyum de, ó bazi, añí buzi no fari. Zodi hóbor no rakí táki tóile de, añí buzi no fari. Romzan mac ai foóñsce giyé, onora dini zonolla ki foriman hóros laibo, iftari só, sahari hána só. Ó bazi, barit boi boiyóre cúda Allahr hañsé dua goríban. E cóbdo zodi ma bafor sámne 10 bosór ma baf loi no matiyóre zodi fuaye hoó de, kóma gorí dibo de, inor nam nene ma baf. Uggwá cóbdo, uggwá cóbdo zai hoile, kóma gorí de, inor nam óilde ma baf. Romzanot hóbor loi faijjó no bazi? Kengori besarainottu hoto kessú háibolla mone hoó. Añí one duanot boiyóre nasta háile, bibinno fol furut ol háile, ma bafor hotá córon noó? Ma baf añí onore nahái no loiyóre hábaiye de, ín córon noó? Ó bazi ol, kengori zibonan engori dóngco gorí félto sar. Zodi ma baf no táke, añí one prostuti loiyum de, barir fase hono murubbi bafe bondú táki goijjíl de asé ki na, maye bandubi banail de hono bandubi asé ki na, mar boiccá de, bafor boiccá, tarare zaiyóre hoiyum de, one Romzan thiya sóinda iftari goríban de, añí diyum de, onottún dud lager, fol lager, za kessú lage de asé iftari, beggún añí bebosta gorí diyum, one kalla dua goijjón. En hoi, onor barir fase dháku dháku uggwá murubbi lot faile, Romzan thiyalla one ki gorí felaiban? Dóri raái diban ibare. Murubbi, za kessú háiban beggún añáttu loiban de one. Añí diyum de onore, incállah. Idda hor foijjonto añí diyum, kiyá baf tákile diya no foitto. Ó bazi, uggwá murubbire somman goron mani, murubbire somman gore diba hon? Allah, hon na, murubbire hone somman gore de? Allah. Ekzon murubbi barir maze asé, mone goríban de jonnot niyot fori asé diya. Jonnot niyot asé diya. One emne gor sóñço ók, bíça no tók, kintu ma baf onor átot asé, mone goríban de ma baf duizon tákile diyan jonnot firi. Ekzon tákile ekkán jonnot asé. Ma bafor keén somman gora foribo? Etolla Romzanor age ma bafor hóbor loiyum. Ma bafore ekebare ek mac olla buli hána finar bebosta gorí diyum, za gorí diban don Allah, añí onore eto sompotor malik banaiyé de, eto thiya foicá Allah añárare diyé de, ek mac ma bafore hédmot gorónor dara, ma bafore lalon palon gorónor dara, añí onottún honodin homi no óibo, kinni besa no foribo, ó báiyain, suk besa no foribo, át ekkán hariyóre besa no foribo, ma bafore diya obbác goró na, gaibottún dibo diba hon? Ma bafore do báiyain. Murubbiyattú ar honikka nai, uzuroré loi zaiyóre hána hábanottú aró házar kuthi guna suwabor malik boniba, zodi maa bafore hábaiyan do. Thík ki na? Dor gori maton na. Yá honekkán bebsa goille, honekkán bála házaille, uzur tará loi zaiyóre hána hábai. Hábana gori uzur tará hono dorhar nai. Uzur tará to háite háite eçe, eçe, date boiye asé, tin mac háli nai. Maaré ano, bafore ano, tarare hábo. Uzur tará zodi dine dine dua gore, zodi maa bafe uggwá niyaic fela, uzur no ói. Zodi Saudi Arobor zodi Sheikh Sudesh sábore zodi one ane ere dua goron, wallahil azim, has no óibo. Maa bafe zodi niyaic foijje de, thík ne? Ai, onottún age maa bafore razi gora foribo. Toi yar fore uzur tará loi zaiyóre sommanor sohit one hána fina hábon, dua gorabon, Allah kobul goribo, alhamdulillah. Uzure dua goille forda nai, en hono hádis nai. Kintu maa bafe dua goille ki nai? Córo gori hoó de. Forda nai. Hore zaite? Allahr hañse. Laisa bainahu wa bainallahi hijab. Maa bafe zettót maze fon mikká diniyan tuliyóre hoibo, "Malik, añí kessú no sai, fua ibar sofólota sai diya. Fua ibare ekkán bebsa dóri dibolla sai di. Fua ibare moronor fore jonnotor bebosta gori dis." E hotá zodi maa bafe hoiye de ói, onottu ar kessú gora foitto no. Otoba en hoiye de ói, fua ibare ekká thañdal hábai, thañdalor nan gozob foraiyóre ekká duniyaittún dóngco gori de. En hoile ar kessú gora no foribo. Etolla Romzanor age hár hóbor loiyum bái? Faijjum né, inshaAllah? Idor din zaiyóre fol furut dui sair fañs kezi loiyóre zaile ham no óibo. Ekkebare ek din zai ocúk óile motor tiañ dui sair fañs házar tiañ de. Otoba ze din mori zagói, ebbe mori zagói de eriya, fol furut aní furai fele. Otoba idor din aiyóre ende cári ekkán de, uruna ekkán de, zuta ek zura de. Ita hédmot no. Hédmot haré hoó? Doinik hóbor lon. Fonzaiccó fonzaiccó tiañ maa bafolla bajet goro. Maa bafe honodin ek bori sona sai ere asé né? Ó fut, tui añár fua, tui to añáre ek bori sona banai diya foribo, en hoiyé ere asé né? Bouwe kiyá hoiye? Kiyá hoiye? Eé? Maa bafe cúdu hoddúr saiyó hoi fare na, ó fut. Agami cómbare bazar none Allah ek bira fan anis. 50 tiañr suwari anis, ó fut. 10 tiañr ada anis. 500 tiañr suna anis. Ó fut, ek sáfta foijjonto tui añáre bazar no dileyo, malikor dorbarot tolla uñtu fori fori añí dua goijjum de, thík ki na? Ó fut, tiañ giyé 150 tiañ. 200 tiañ, dekón né? Maa bafor mon loite 200 tiañ hóros óile zotosto. 2 din fore, 3 din fore, tinno forotha loi, uggwá dhim loiyóre, otoba adá kezi aní fol furut loi bafor añsat aiyóre, bafor dorbarot aiyóre, maar iñót aiyóre, gosá donna. Ammu, beci azzu gorí nahái noloi, nahái noloi hoó de no, aññí 3 kezi ainnil, ará kezi tiañ háiba de, aner diya ma Allai. Yar fore ki hoór, ó ma, hono mikká monnan cánti no de, tiañ olfo accíl de, ín loi, adá kezi fol loiyóre, adá kezi afel loiyóre onor hañsé accíl diya, íin ekká onar samne boói boóiyore hoón na. E hotá hoilé maar monnan hoto boro óibo ekká sinta gorí hoón na. Adá kezi noó, onar 10 kezi hoóngoi, onoré kiyá noóiye. Adá kezi maye faiyé de, adá kezi duwa aní dui átot diba. Ama onollá duwa hadiya nide doron, at don sai. Enkoi duwa jinis doon na, duwa fol doon na. Kúci óibo na ma? Bas. Ken rohmotor bandal hoi faron. Yar fore ín loi ken goribo hoi faron na? Aste aste road ot neliyore nati hore tuaibo. Thík ki na? Dor gori maton na. Nati no tuaibo? Tuai. Natire daki, ó fut, ó fut, ó bái, fut no óibo, ó bái. Ibar loiyore ek kinare boi boi hái felaiyó, tuáñr abbu zene no deké, kiyá tuáñr abbu dekíle mone goríbo de, ma Alla, endilla de folin fuare de felaiyé de nani, enkoi zatki dibo. Ó bái, e afel loi tuñí ekká hoón, ar monnan cánti faban. Aní diban de maare bafore hábai diyé de, maye bafe hare, natire sinta gorí zon ne. E hotállai ma bafor mon faite aññí onottún beci tiañ hóros gora foitto no. Romzanot zaiyóre 5 kezi sona, ma ekzon tok, baf duizon tok, orthat ma baf tinizon tok 5 kezi sona loi, maze maiddome kola loiyóre, dudor uggwá peket loiyóre, ma bafor iñót zaiyóre hoiban de, Romzan céc ówa foijjonto za kessú iftarolla lagin beggún aññí diyum, ma hone Alla ekká duwa goijjon. Ek to hotá Romzanor duwa, arek to hotá ma bafor duwa. Ekkán mac ma bafor hédmot goró na, ó bazi ol, moronor fore onottún koboror maze ar ocánti faibar cúzuk nai, alhamdulillah. Ekkán mac hédmot goró. Ma bafor hédmot óile fottóm. Yar fore ditiyo nombor maze hár hóbor loiban hoi faron ne Romzanot? Bóinaindor hédmot, bóinaindor hóbor lowa foribo. Bóinainde miras, bóinaindor soman fa naki oddek fa? Boro gori hoón na. Oddek ki no, no de. Yar somazor maze manúc bóinaindore ekebare maharum gori fela bolla sa. Dito no sai. Hindu dormor maze, sonaton dormor maze bóinainde ki no fai? Zor bóinainde ki no fai? Miras no fai. Ekebare biyar somot de za kessú de bosín, murungure uçe kobor diye fan. Za kessú diya fore hote de de. Biyar sot, yar fore ar ki nai? Kessú nai. Kintu musolman, Alla ken niti, ken niyom banai diye, maiyafua zodi óurot zagói de óiyo, maiyafua iballai córiyote dui hani zagar maze ekkani hone faibo? Ekkani ká far. Iyanor maze mufassirin hozrot ókkol keén cúndor gori banai der. Oddek fadde ful keno far. Ek lombor maze sara zibon bafor átot accíl, tañttu háma kula no fore. Ditiyo lombor maze biya donor fore zamar átot biyoi, tañttu háma kula gora no forer. E hotállai tañttun hono tension nai. Bafor átot de baiyainor átot, zamar átot maze zibon céc ói zargoi. Ziyan ekkani far, oddek fadde ri, iyan spare, iyan iballai behetor, alhamdulillah. Iyar foriyo morot fuain hísabe aró oddek táker ki no táker? Arek dor táker de iyan hoót iyar Allah hoi faronne? Maiyafua iba óurottin bohorot aibo, ma baf no tákile baiyor iñot aibo. Moron foijjonto ar táibo de, moron foijjonto boinor hók ekkani asé mone gorí, arek dok asé mone gorí ore, baiyainottun fottí mace mace, fottí bosore bosore boinaindor hóbor rakón nan dorhari ói ki noó? Etollai Romzainna, ó baiyain, boinainnottun kiccú nai. Ocá ítara foriyar átot, ítarar hóbor rakíban. Iyan mani iyan no de ze, hode Gulam Ahmador maze gota haliya hode, ki diye, sona ek bosta diye, tui zai liya goi za. Engoi ekbare bourot duñrai di félai de hoçé. Bourot ek gorottún ek bosta sona diye buli ibare gottun nelai di, sona sára gorot aile hábi de cúde tona, ere ar kiccú gori no faribi. Engoi gottun duñrai de mani nai, asé ki nai? Asé. Kurbainna to huá no fore, macállah, sóol gon uaille, fol gori félai em do tore sas. Sóol no óile bóle ki goré de? Fol gorí félai de. Engoi zamaiye mojbur gorí hoçé foóñsai de? Bourot. Iba Romzainna mojbur gorí hoçé foóñsai de? Bourot foóñsai de, noóile sona anaba, noóile sóol anaba. En noó. Zamai ól, morot fuain, añára nizor bibiyaindore zulum no goijjum. Nizor bibiyaindore zulum no goríballai, hítarare nijjaton no goríballai, 1400 bosór age Allar nobi céc hóc gorí ore zettót maze bidai di féle, e somoi iyanot Allar nobi beggúnore wosiyot goijjé. Ala wastausu bin nisai khaira. E duniyar manúc, tuáñrare añí céc wosiyot gorí zar. Tuáñra honodin tuáñra nizor bibiyaindore ki no goríba? Nizor bibiyaindore zulum no goríba. Ortát maiyafuainore balai goríballa cesta goríba. Zeto faro teto balai goró, zeto faro teto balai goró. Maiyafuainore somoi nai ekensi balai goríba. Onor prosonsa goríbo de e hát, thík né? E hát prosonsa goríbo. Ór zaiyóre honodin zamar bonnai goríbo de inla asé né zamai, bou ain né? Zamai honodin no goríbo. Hái farok ba no farok, keriyar batta ekebare fañs façaiya ziba asé. Fañs sóla diba asé, iba no anibo. Há, one théng háli to honodin ainnan de asé né? Gura 40 bosór foijjonto zatayat goron de, one bou olla honodin ekkere ainnan de asé né? Aner de hone? Théng hula no hone de hone? Zamaittú beci ador naki bouttú beci ador hon sa? Ede onora ma bóin no fúner. Accá, in maikot hoito no. Hoile barir maze hoi fare manbo. Onoralla beci ador naki onorattú beci ador hon sa? Etollai tarare ektu ki gora foribo? Rohom gora foribo. Bóin ain bibinno zagar maze biya cádi óiye, Romzanor maze tarar hóbor loiyum. Dui sair 5 kezi, 2 kezi, 3 kezi, ze dur fare eri, ze dur fare eri, he dur tarare iftaror bebosta gori diyum, hóbor loiyum. Idi kurbainna, tarare diyan ekkán hostoror bebosta gori diyum. Tara in loiyore zamar samne de. Nize hádde naki zamar samne de. Kiyólla? Baiyor nam goríballai, óuror nam goríballai, ortát bafor nam goríballai. Keén cúndor goríyore tara ziban nan goríballa sai. E Romzanor mohkam maze, wa shahrul muwasat. Nizor bóinaindor hóbor rakíba, baiyain, bóin iba boro ók ba cóñço ók, iba añár loi no matok ba matok, ze obostát ók na keno, nizor bóinaindor hóbor rakíba, báina báinaindor hóbor rakíba. Iyar fore nizor bái bondú ól zara asé, tarar hóbor rakíyum. Iyar fore nizor barir protibeci zara asé, dhakor dhukor manúc, in añár attiyo noó, kintu añár barir loi dhaka udu manúc nai. Namaz fore dhaka manúc nai, añár rokto somporko noó, añár attiyo noó, kintu tarare añára hóbor loiyum. Tuáñttún Romzanor maze sona kinta noó, Romzanor maze iftari goitta noó, in beggún añí bebosta gori dim incállah. Beggúnore zodi one bebosta gori don, onottú bái bóinain óttu loiyore, góror dhakor dhukor dua gori manúc óttu loi 10 óttu 15 házar gori thiañ no zaibo. E 10 15 házar thiañ in Allaye añí onore ebabe diye de, honodin añárattu homti no óibo, in goronor dara. Inla oba manúc ehón asé né? Oba ziyol nai, Allar hañse cúkuriya goró. Allar hañse ki goró? Cúkuriya goró. Gorá no foribo? E hotállai, iyan ek bái arek báiyor hóbor loibar obostá. Barir face arekkán gór asé. One fottí din gusto háite laiggón, mas háite laiggón. Kintu e bari gánor maze mas edde gustor hono hóbor nai. Diya foribo. Iza tabakta marqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Ó Abu Zor, zettót maze tuñí salon fagaiba, torhari fagaiba, somoi iyanot barir dhakor dhukor manúc asé dua, itarar ekká hóbor loiyo. Dhake dua uggwá gorib manúc asé dua, itarallai dui ek kuthura barai diyo. Salon ónor fore tara barir maze ek kuthura foóñsai donor dara kal kiyamotor moidanot Allah subhanahu wa taala onor hóbor no goribo na. Tollai beggún añí ailin ki zar goi de, bathroomot zar goi de. Ofor zone zin háibo añí onollai ín ki bonibo de? Cónna bonibo de, o bazi, cónna bonibo de. E ótolla ammajan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha, tañí dhak de, ek din nái, sóol uggwá zorailám barir maze. Ammajan Allar nobi barit ai, foóñsir ai. Allar nobi hoódde, sóol uggwá zoraila, ki asé? Adá gidi anik, Allar nobittún ziyán bála lage, adá gidi anik raikki. Ancto 10 kezi gusto óiye de, gusto ín beggún maincóre de félaiye. Añí mone goijjí de Allar nobi añáre kessú hoibo fallai. Allar nobi añáttun fus goródde gusto hoçé. Añí hoilam de beggún maincóre de félaiye, adá kezi anik onolla raikki. Allar nobi hoódde, ó Aisha, Allar nobi ammajan Aisha Siddiqare ekkán Humaira hoi rakíto. Ó Humaira, tuñí zin maincóre diyó ín asé diya. Zin raikkó Alla ín nái de. Ortát maincóre diyé de ín añí onolla Alla ki goríbo de? Kiyamotor moidanot loi rakí dibo de, alhamdulillah. Zin háiyo, ín bekar ói dibo. Etollá Romzan masot eke ofor zon hóbor rakíba, inshaAllah. Wa shahrul muwasa. Yián óilde eke ofor zon hóbor rakí din lakkán mas. Añí foóñsir giyé de Romzan. Añí onore, e Romzan masor maze zetútku fari, ma bafor hóbor loi óite loiyóre, góror dhakor dhukor manúic ólor hóbor óite loiyóre, añára fottí eggúare iftari goríballa toufik douk hon. Bicéc gorí Romzan mas mosjidor mas iftari goré né? Ó, ín añára sai táki bibinno zagat. Añí yían barbar hoi óibo. Ostreliyar uzu sai táki, Malaysiar uzu sai táki, Indonesiar uzu sai táki, Amerikar uzu sai táki, ó bazi ól noó. Añí onore Alla duwa suk diye, diyan át diye, diyan fa diye, zuban diye de, ek dine Britaniar uzu 100 tiya cec gorí félai farir, 50 tiya cec gorí félai farir. One hísab lagón na, zon foti zodi 1000 goi, 1000 goi tiya don, onottún bibinno decottún aniyóre sána háibar bebosta gorá no foribo. One cúndor gorí somaj niya beggúne mili mosjidor maze imam sáb uzu tará loi foramorco gorí, dui sar kuri házar tiya zodi tuli faron de, dori dari óre 1000 1000 dite bicó manúic lage, deriyattu beci lage de, hono? Nala, e bicó manúicor iftari loiyóre gura elakabaci beggúne gorí faribo ki no faribo? Faribo de no bái? Ofor zonor uzu no sai, nizor hók halali tiya diyóre iftari goríballa bebosta gorí. Yián añálla faida óibo de. Aijja añí one didiyóre iftari gorónor duara, wa fihi rizqul mu'min. Ei Romzan mas yiánor maze añí one tiya zeto hóros gorí, mosjidot ók, modrasat ók, ofor zonolla ók, Allah subhanahu wa taala añí onor rizikor maze bála borkot dan goríbo, alhamdulillah. Yián goijjón, ofor zonor uzu sai tákile yián bála noó. Iftaror somot dui sar fañs zon dhakiyum. Iftari tane dui sar 50 tiyar gorí de, osubida nai. Ar zone dui sar 50 tiya loiye, ar zone dui sar 50 tiya loiye. Beggún boiyóre ekku dam iftari goríballa cesta goijjum. Kiya añár iftari zodi bari zai, bari zodi añár iyót aiye, fañs zon boiyóre iftari goille, one mone goríban de 500 ruza suwab iftaror sáte fai félaiyon. Alhamdulillah. Ubaye 500 fai félaiye, ibaye 500 fai félaiye, ubaye 500 fai félaiye, fañs zone 500, 500, hoiye, 2500, raikké de howa, 500. 500 maze hoiye de howa, 2500. Kiya eke ofor zonor sáte miliyóre hónor duara. Alhamdulillah hon na. Endilla ekkán mas añí onor hásé añí foóñsir giyé. Mas yián onore somman goríballa añí onor forostuti lowa foribo. Oboicco, etolla Allar nobi formaite, "Man fattara sa'iman kana maghfiratun li zunubihi wa itqu raqabatihi minan nar." Ze hono uggwá bekti ar uggwá maincóre zodi Romzanot iftari goráiye de ói, Allar nobi formaite zibonor gunágin kóma gorí dibo, alhamdulillah. Jahannamottún Allah manúic ibare hálas gorí dibo, alhamdulillah. Wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yantaqiza. Allar nobi formaite, one arek zonore iftari gorónor duara one uggwá ruzar suwab faiban de, ubattú hono ruzar suwab homibo de noó, onore special bábe Allah uggwá ruzar suwabor bebosta gorí dibo, alhamdulillah. E hotá de tuáñra hoiye, sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rasulallah, laisa kullana najidu ma nufattiru bihi sa'im." Hoódde, "Añárattú de eto kessú nái, ziínor duara añára arek zonore ki gorí faijjum? Iftari gorai faijjum." Iftari goraile uggwá ruzar suwab diban buli hoór. Te añárattú de iftari goraibar moto eto sombol nái. Sahabaye keram ókkol dite, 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 dite Allar rastat ekkebare hosur gin badar kessú nái. Allahu Akbar. Keén dan goró de hone? Sahabaye keram ókkol ekkán niti accíl de, hoódde, "Añár zibonor sombottin Allar nobir samne loi zai, Allar waste dan gorom", yiánore tará beci bálobasto. Alhamdulillah. Yá huzur ókkole zodi kessú hoó, hoódde, "Beggúne iba hái félaibo de." Nohó, beggúne iba hái félaibo de, hoódde, "Ó bazi, iba hái félaibo, beggúne beci, onottú de félaibo." Iba mone hoile háiyore jahannamot zagói, onottú tension gorá no foribo. One diyóre hórot zon. Nohó to. One diyóre jonnotot zongói, iba háiyore jahannamot zagói, onottú tension gorá foitto nái. One dibare zodi abar sai tákon de, ín górot loi zargói de falla huzure. Asole górot loi zaito na, besara cúndor gorí zui zet gorí yóre aníballa. One fára folotin uggwá diyon, 5 kezi sona loiyóre, besara ki goríbo? Óde górot uggwá folotin asé bála, ontoto kiba loiyóre loi zai. Maincé sona hodin keén gorí loi zar, hoibo buli. Iba ki hoó? Hodin górot loi zar gorí diye. Añí diyí de mosjid olla, dehón, dárana kan hondilla dehón. Hétolla añí barbar hoi, huzur ókkolor foti añí onottún beci boro gínna. Naki noó, Romzanor maze tarabi foraibó de na, macállah. Beci taratori foraile ki hoó? Hoódde keén salu dehón, ar zone uggwá buzá no zadde, uggwá buzá no zadde, bazi, uggwá buzá no zadde. Ar zone hoóbo de, hoódde, "Ó bazi, keén fori fare de?" Accá, zengori fori faribo faruk. Buzá no zaban zodi foijjé de óile, ar nomas noó yene. Nomot wok. Óiye né?